መርሐባ ብኩም ምትካባት ዐድ ወትካርጅ ለህሌኩም ሐይሳም ሙስተቅብለትና ክፎ ህሌኩም። ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አክባር እግል ልትቀደም ቱ፣ ከሰልፍ ክሉ አርእስ አክባር እግል ንቀድም እግልኩም። ርኢስ ጅምሁርየት ሶማልያ ዝያረት ሸቅል እግል ሊዴ አስመረ አተ። ርኢስ ኢሳያስ አፍወርቂ ምስል ናይብ ርኢስ ምጅልስ ስያድ ሱዳን ሀድጋ። እምተሓን ሸሃደት ካልኣይት ደረጀት ዮም ዲብ ርያድ ወጅዳ ስዑድያ አንበተ። መዓወነት ቻይና ወአመሪካ ላዝም ክምሰልታ ርኢስ ውዘራእ ቻይና ሊው ኪንግ ሸርሐ። አመሪካ ወግብለት ኮርያ ተድሪብ ዐስከሪ ክም አንበተያ፣ ቅብለት ኮርያ ጀርበ ሚሳይል ወዴት። አመሪካ ወፊሊፒንስ ተድሪብ ዐስከሪ ሕበር ክምሰል አንበተያ ትሸርሐ። ምነ ርእስ አክባር ተፋሲል አክባር ግንእ እቴ። ርኢስ ፈደራላይት ጅምሁርየት ሶማልያ ሐሰን ሼክ ማሕሙድ፣ እብ ዐዙመት ርኢስ ኢሳያስ አፍወርቂ ዲብ ኤርትርያ ናይ ክልኤ አምዕል ዝያረት ሸቅል እግል ሊዴ ዮም ሐቆ ድህር አስመራ አታ። ርኢስ ሐሰን ሼክ ማሕሙድ፣ እዲናይ መከረይ ጥያረት አስመራ ዲበ አታቱ ወክድ፣ ርኢስ ኢሳያስ እብ ናይ ሕሽመት አሴራር ትከበተዩ። ርኢስ ኢሳያስ ወርኢስ ሐሰን፣ ዲብ ዕላቀት ሽራከት ወመዓወነት ክልኤ ለጀሀት ወናይ ሕበር አህምየት እተ ቡ ናይ መንጠቀት ተጠውራት ለረከዘ ህድግ እግል ሊደው ቱ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ፣ ናይብ ርኢስ ምጅልስ ስያድ ሱዳን ጀነራል መሐመድ ሐምዳን ደግሎ እንደ ትከበታ ምስሉ ሀድጋ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዮም ቀደም ዝህር፣ ናይብ ርኢስ ምጅልስ ስያድ ሱዳን ጀነራል መሐመድ ሐምዳን ደግሎ፣ ሕሜዴቲ ዲብ ቃዐት ሀገር እንደ ትከበተዩ ምስሉ ሀድጋ። እተ ዲብ ዕላቀት ኤሪትርያ ወሱዳን ወናይ መንጠቀት ቀድያት ለረከዘ ህድግ፣ ርኢስ ኢሳያስ፣ ዲብ ሶዳን ለሀላ ቴለል አትባያእ እደይ በዝሕ እቱ፣ ወእብ ለትፈናተ ዔማት አክባር ተርጀመት ብዕደት ትትሀየቡ ሰበት ህሌት፣ ሓለት ሱዳን እብ ሱዳኒን ሌጠ ሐል እግል ትርከብ ኤሪትርያ ለባቱ መብደእ ሳብት አከደ። ርኢስ ኢሳያስ እብ ተውሳክ ዴሽ ሱዳን፣ ስያደቱ እንደ ተሐፈዘት ምን ቀድያት ስያሰት ብዕድ ሕር እንደ ገብአ፣ ዶሩ እጃቢ እግል ልቀድም ኤሪትርያ ክምሰል ደምን ሸርሐ። ጀነራል መሐመድ ሐምዳን ደግሎ እብ ጀህቱ፣ ዲባ እት ተእሲስ ዶር ዐቢ ለቀደመት መነዘመት ኢጋድ፣ እብ ሐዲስ አቅበሎተ አሰናይ ሐቆለ ቤለ፣ ዲባ መጽእ ወክድ ቅሩብ ናይ አንፋር ድወል እጅትማዕ ውዘራእ ካርጅየት እግል ልግበእ ክምሰልቱ ሐበረ። እትሊ ወክድ እሊ፣ ሶዳን ርኢሰት ኢጋድ ጻብጠት ክምሰል ህሌት ልትአመር። እተ ህድግ፣ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወሰፊር ኤርትርየ ዲብ ሶዳን አሰይድ ዒሳ አሕመድ ዒሳ ሐድራም ዐለው። ናይብ ርኢስ ምጅልስ ስያድ ሱዳን ጀነራል መሐመድ ሐምዳን ደግሎ ሕሜዴቲ፣ እብ ዐዙመት ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ናይ ሐቴ አምዕል ዝያረት ሸቅል እግል ሊዴ ምን ገጽ ፈጅር አስመረ ዲበ አታቱ ወክድ፣ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ዲብ እዲናይ መካሪ ጥያረት አስመረ ትከበተዩ። እምትሓን ሸሃደት ካልኣይት ደረጀት ዮም 13 ማርስ ዲብ ክለ ወጠን ወዲብ ርያድ ወጅዳ ስዑድያ እብ ዓመት ዲብ 10 ነቃጥ እግል ልትሀየብ አንበተ። እትሊ አስክ 18 ማርስ ለአተላሌ ዲብ 12 መጃላት ለልትሀየብ እምትሓን ወጠን፣ 49.1 ምእታይት አንሳት ለብእቶም፣ 14375 ደራሳይ ሻርኮ ህለው። ናይ ዮም ዓመት ሙሽተርከት 98 ምእታይት እብ ገበይ ንዝምት ዲብ ሳዋ ወመዳርስ ፈንየት ደርሶ ለሐገው ቶም። እምበል እሊ፣ እብ በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ፣ 12 ፈስል ለአትመመያ 139 አንሳት ወእብ ሐዲስ ለለአምትሐኖ 213 ደራሳይ ክም ህለው፣ ምን መርከዝ እምትሓናት ወመይዘኖት ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። ሙዲረት ለመርከዝ ዶክተረት ብስራት ገብሩ ቀደም እላ እግል ኤሪና ተሀበተ ሐብሬ፣ እምትሓን ሸሃደት ካልኣይት ደረጀት ደራሰ ምነ ዐለው እተ ደረጀት ዲበ ትወቀለት ደረጀት ለለዐዴ ሰበት ቱ፣ ለሀለ መምርሕ እብ ዋጅብ እንደ ትታበዐው እንደ ኢልትረበሸው እብ እንትባህ እግል ልሽቀው ክምሰል ፋኔት ልትፈቀድ። ውዛረት ዐድል ቃኑን እግል ሕሽመት ሚን አድም ወገማል እት ሐንቴ ለትብል ስቅራት ለነዘመተ ካልኣይት ደርበት ሳምን ቃኑን፣ ዲብ አቅሊም ምግብ እብ ኬዋ ነዳፈት ወሰዳየት ክዳማት ቃኑን አንበተት። ለእብ መዓወነት እዳረት አቅሊም ምግብ ለትነዘመት ኬዋ ነዳፈት፣ ዲብ ዮም 11 12 ማርስ እት ምዴርየት አበሻውል፣ ዐዳገ ሐሙስ፣ አርባዕተ አስመረ ወአክርያ ለአንበተት ዲብ ገብእ፣ እት ኩሉ ምዴርያት እግል ትተላሌ ቱ። ለእብ መሻረከት ስካን እብ ዓመት ደረሰ ወመዳርስ ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት ህዬ፣ እብ ፍንቲት ትትሰርገል ህሌት ኬዋ እግል ትትዓወት፣ እዳረት አቅሊም ምግብ፣ መካይን ካፍእ ዱሊት ክም ህሌት፣ ምን ውሕደት ነዳፈት ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። ሙደረእ ምዴርየት አበሻውል ወዐዳገ ሐሙስ ሰይዳ ሳራ ተክለሚካኤል ወሰይዳ ሳልሐ መሐመድ ዐሊ እግል ኤሪና ተሀበየ ሐብሬ፣ አህምየት ለሳምን ዲብ አስበቆት ፈሀም ቃኑን ወለመድ ነዳፈት ድዋር እንዳ ዘክረያ፣ ስካን ለአርአዉ ናይ ሽቅል መባደራት ሐመደያ። ሙሽተርከት እብ ጀህቶም፣ ዲባ ተርጀመት ዐባይ ለባ ኬዋ ምን ሻረከው፣ ምና ዲብ ዓፍየቶም ለቡቱ ዶር ራሐት ደሚር ክምሰል ተህይቦም ሐበረው። አስክ ዮም 18 ማርስ ኩሉ ከፈፍል ምጅተመዕ እበ ተአሻርክ ገበይ ትሰርገል ለህሌት ካልኣይት ሳምን ወጠንየት ፈሀም ቃኑን፣ ሰዳይት ክዳመት ቀዋኒን፣ ዲብ ክለ ወጠን ዲብ 38 ንቃጥ ጅግረ እምር ዓም እብ ዔማታት አክባር ምስል ስቅራት ሳምን ቃኑን ለገይስ አርእስ በራምጃት ሕፍዘት ድዋር ወነዳፈት ወዲብ ካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ለአመማ ምን ቃብል ለገብእ በራምጅ ቀደሞት ክቱብ በሐስ ለከምክም ቶም። አንፋር ጃልየት ኤረትርዪን ስካን ኬንያ፣ 8 ማርስ አምዕል አዋልድ አንሳት እዲነ ኤረትርያይት ጋብህ ወተአደምዕ ትሸቄ ወተአለምዕ እት ሐንቴ ለትብል ስቅራት ዲብ ብናያረት ዐየደው። ዲብ ዮም 12 ማርስ ዲብ ናይሮቢ እተ ገብአ በራምጅ መስኡለት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ፈርዕ ኬንያ ሰይደ አበባ ሀይለ እተ ቀደመተ ከሊመት ማሕበር ሻባት አንሳት ለተሐለፈ ተእሪክ ፈራሰት ሐዋተን ወእማተን ምና እንደ ትበገሰያ፣ መሻረከተን ወፈዛዐተን ዲብ ኩሉ በራምጃት ወጠን እግል ለአዚድ አትፋቀደት። ርኢስ ጃልየት ኤረትርዪን አሰይድ መሐሪ ተስፋሃንስ እብ ጀህቱ፣ ዶር ኤረትርያት አንሳት ዲበ ሐልፈ መራሕል ግድላ እንደ ዘክረ፣ ዲብ ኬንያ ለህለየ ኤረትርያት አንሳት መካስብ ተዋስል እጅትማዒ እንደ ትናፈዐያ መትነዛመን እግል ለአደቅባ ለወድየሁ ወራታት እግል ልትዐወት ጃልየት ሞጠረን ክምሰል ህሌት አከደ። ሰፊር በየነ ርእሶም እብ ጀህቱ፣ ዲብ ናይሮቢ ለነብረ አንሳት መትነዛመን እንደ አተረደያ፣ እምቡታቱ ለህለያ ጅህድ እበ አትደቀበት ገበይ እግል ለአተላልያሁ እንደ አትፋቀደ፣ ዲባ ሰፋረት መደት ረያም እብ አማነት ከድማ ለጸንሐያ አንፋር፣ ሕኩመት ዲብ ደረጀት ዲፕሎማስየት ክምሰል ተዐዴተን፣ ተዐዴተን እንደ አከዳ፣ እባ ክድመተን ወመትመሰባለን አሰናይክን ቤሌን። ለዒድ እብ ለትፈናተ በራምጃት ጋምል ዐላ። ኤረትርዪን ስካን ግብለት ሱዳን፣ ኩዌት፣ ብሪጣንያ ወኮሎምቦስ አምሪካ ለነብሮ መዋጥኒንማ ክእነ ለመስል በራምጃት እንደ ነዘመው 8 ማርስ ዐየደው። መሕበር ምስኩናም ሐርብ ምሕርበት ኤረትርያ፣ EPLF ህግደፍ ቪጅን ሩም እበ ልትበሀል ሐሽም ፓልቶክ ለከምከመው ኤረትርዪን እበ ወድዋ ሰዳየት ማል ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ እግል ለህለው 39 አንፋሩ 825,000 ናቅፋ ሰልፈት ሀባ። ምን እሊ ለ509,000 ናቅፋ ዲብ ምዴርየት አፍዓበት እግል ለህለው ሰለስ አንሳት ለብእቶም 27 ምስኩናም ለትከፈለ ዲብ ገብእ፣ 225,000 ናቅፋ ዲብ መህሚመ ምዴርየት ቅሮራ እግል ለህለው አንፋሩ፣ 40,000 ዲብ ምዴርየት ግንዳዕ እግል ለህለው ክልኦት አንፋር ተህየባ። እተ መሕበር መስኡል አትሓደሮት ወአትመቃርሖት አሰይድ አብርሃም ክፍለጽዮን፣ ለሰልፈት ዲብ ሐርስ፣ ተዋብ ንዋይ ወተጃረት እንደ ሸቀው ርሖም እግል ልቅደሮ ለአመመት ክምሰል ተሻርሐ። ሐሽም ፓልቶክ EPLF ህግደፍ ቪጅን ሩም እበ ልትበረዐ ማል ቀደም እላመ፣ ዲብ አቅሊም ጋሽ ባርከ እግል ለህለው ምስኩናም ሐርብ ምሕርበት 2.6 ሚልዮን ናቅፋ ሰልፈት ሂብት ክምሰል ዐለት እንደ ሸርሐ፣ እብ ስም መሕበር ሐምዴ ቀደመ። ሙዲር ምዴርየት አፍዓበት አሰይድ አሕመድ መሐመድ ኖር ሬጀብ እብ ጀህቱ፣ አንፋር መሕበር እብ ሰልፈት ለረክቡ ማል፣ ሓለት ዓፍየቶም ዲብ ሕሳብ እንደ አቴት ፍገሪት ዲባ ለህይብ ለተረሰ ሽቅል እግል ልስአው ማ እግል ልክስኦ አትፋቀደ። ሓይሳም መተቅብለትና፣ እስክ አዜ ለትቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ነዐዴክም ቱ። ምን አክባር ካርጅ ቻይና፣ መዓወነት ቻይና ወአምሪካ ላዝም ክምሰልታ ወምና ለልትረከብ መሳልሕ ዐቢ ክምሰልቱ፣ ሐዲስ ርኢስ ውደራእ ቻይና ሊ ኪንግ ሻርሐ። ናይ ሖል እጅትማዕ ምጅልስ ሸዕብ ቻይና ዮም 13 ማርስ ዲባ ተመቱ ወክድ፣ ሊ ኪንግ እብ ሶት ታመት ርኢስ ውደራእ እንደ ገብአ እግል ክደም ተሐረክ ሀላ። ገሸለት ኮቪድ 19 እግል ትትከረዕ ዕሉን እበ ጸንሐ ዐገል ባሕ መትጻባጥ ወራታት ተጃረት እዴ ክምሰል ገብአት እቱ ለሸርሐ ርኢስ ወዘራእ ሊ፣ እሊ እግል ልስኔ ደማነት ኪሰት ረአስ ማል ክም በዲራ እግል ተአቅብል ምስዳር ክምሰል ነስእ ሐበረ። ምጅልስ ወጠኒ ሸዐብ ቻይና እግል ርኢስ ሺ ጂንፒንግ እግል ሳልሰይት ኢነት እብ ሶት ታመት ክምሰል ሐረዩ ልትአመር። ርኢስ ሺ ጂንፒንግ ሰልፍ ዲብ ሰነት 2013፣ እብ ሐዲስ ዲብ ሰነት 2018 ወዲብ ዮም 10 ማርስ ህዬ እግል ሳልሰይት ኢነት ተሐረክ ህለ። አምሪካ ወግብለት ኮርያ ተድሪብ ዐስከሪ ፋይሕ ወድያ ሐቆለ አንበተያ፣ ቅብለት ኮርያ ጀርቤ ክሩዝ ሚሳይል ወዴት። ቅብለት ኮርያ እሊ ዲብ ሌሊት 13 ማርስ ዲብ በትጻብሕ ላሊ ምን ሳብማሪን ለወዴተ ጀርቤ በሊስ ለተድሪብ ዐስከሪ ክምሰልታ እንደ ሐበረት፣ ጀርቤታት ብዕድ እግል ቲደ ክምሰልቱመ ሕዝርት ህሌት። ቅብለት ኮርያ ስያደታ እግል ተአድምን ለለትሐዜ ለተየለቱ ምስዳራት ዐስከሪ እግል ትንሰእ ክምሰልቱ ሕብርት ህሌት። አምሪካ ወግብለት ኮርያ እምቡታቱ ለህለያ 10 ምዕል ለጸንሕ ተድሪብ ሕበር፣ ዲበ ሐልፈያ ሐምስ ሰነት ምነ ወደየሁ ክእነ ለመስል ወራታት ለዐባ ክምሰልቱ ተቃሪር ለፍም። እብለየ ለተድሪብ ቅብለት ኮርያ ጀርቤ ነወውየት እግል ቲዴ እግል ለትሻክታ ፈርሀት ብዙሕ ክምሰል ህላ ልትሐበር። ናይ ሕበር ወራታት ዐስከርየት አምሪካ ወግብለት ኮርያ፣ መሻክል ሽብህ ጀዚረት ኮርያ ምና ኬልም አግደ አስባብ ጋብእ ክም ሀላ፣ ምን ቅሩብ ለደሉ መተቅብለት ለሸርሖ። አምሪካ ወፊሊፒንስ እንደ ትበሀላ ለትሸረሐ ተድሪብ ዐስከሪ ሕበር ምን ዮም 13 ማርስ ክምሰል አንበተያ ትሸረሐ ከላ። እሊ ዲብ አግዳም ፊሊፒንስ ገብእ ለህላ ተድሪብ ዐስከሪ፣ ክፋል ናይላ ዴሽ ክልኤ ለደውለት ክል ሰነት እግል ልግበእ ክምሰልቱ ተሐበረ ከላ። ዲባ ተድሪብ ምን ክልኤ ለደውለት ሐድ 9,000 አንፋር ዴሽ ወአስልሐት ብዙሕ ሻርክ ክም ሀላ ተሻርሐ። ሀደፍ ናይ እሊ ተድሪብ እሊ፣ ዲባ ባካት እግል ሳድፍ ለቀድር ፈርህት እምን ድቁር ወሻፍግ በሊስ እግል ልትሀየብ እቱ ወጋብሀቱ ክምሰልቱ ቅያደት ዴሽ ክልኤ ለጀህት ሻርሐው ከለው። እሊ ተድሪብ እሊ መትዐካራር ቻይና ወፊሊፒንስ እብ ቀድየት ምልክየት በሐር ግብለት ቻይና ኪሉም እተ ሀለ እቱ ወክድ ገብእ ክም ሀላ ልትሀደግ። ሓይሳም መተቅብለትና ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። ርኢስ ጅምሁርየት ሶማልያ ዝያረት ሽቅል እግል ሊዴ አስመረ አታ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ምስል ናይብ ርኢስ ምጅልስ ስያዲ ሱዳን ሀድጋ። እምትሓን ሸሃደት ካልኣይት ደረጀት ዮም ዲብ ክል አልዓድ ወሪያድ ወጅደ ስዑድያ አንበታ። መዓወነት ቻይና ወአምሪካ ላዝም ክምሰልታ ርኢስ ወዘራእ ቻይና ሊ ኪንግ ሻርሐ። አምሪካ ወግብለት ኮርያ ተድሪብ ዐስከሪ ክም አንበተያ፣ ቅብለት ኮርያ ጀርቤ ሚሳይል ወዴት። አምሪካ ወፊሊፒንስ ተድሪብ ዐስከሪ ሕበር ክምሰል አንበተያ ተሻርሐ። ከገድም ሓይሳም መተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያም ለዐልነ አክባር ዲብ ልታም።